Kisimna Lekhabu, bung 11. A thupi: Gamkeu ah phunnawina. Chang 1. Tu'hin Lalpa kiang ah mipite vangsia kisa'n a phunchiak pan tau a. A phunchiaknau Lalpa'n a het phat in, a lung a na ta'n; Lalpa lungnatna mei a lak un a hung kuang jâk ta'n; giamun pawlam ah um khenkhatte chu a kânglum tai. Chang 2. Ahi'n, mipite chu Mosi kiang in a patau un; chuleh, Mosi Lalpa kiang ah a pauchap phat in, meikuang chu a mit tai. Chang 3. Lalpa meikuang mipi lak ah a kuanjâk ziakin, zia mun chu Tabera a sak tau a. Chang 4. Chun, a lak ua namdang umte chun sa a ducha ta ma mau a, Israelte chule a kap kit tau a, sa khatvei bêk kine leh aw. Chang 5. Aigupta gam ah sangate, changmaite, dawnkhawte, lothulte, lothul sante leh lothul kângte, niang leh tai ah ka nêk laiteu kha aw. Chang 6. Tu'hin vang i tha leh zung uh a kang ta'n, mana tilo ngal bangma dang um talo, a tiu a. Chang 7. Mana chu tâtpâk tawhbang leh an kampâk eng gual thim ah vam ahi. Chang 8. Mite'n a luakkhawm ua, sûm hek ah hekbuang a hem, sûm ah suk in a subuang un, a tuidan chu sathau tawh kihel vaithum pei kisiam gual ahi. Chang 9. Giamun ah chun jandai tui a kiak phat leh, mana chule a hung ke sek a. Chang 10. Chun, mipite a inkuan kuan un, amau kotbul chiat ah kapdêp dup ah um chu Mosi'n a he ta'n; a chung un Lalpa nasa tak in a lungna ta'n; Mosi le a lungawi ta puai. Chang 11. Tichun, Lalpa kiang ah Mosi'n, Bang ding ah la suak hi zia gual lawm lawm ah hin lei bawlsiat a hem? Bang ding ah la doisakna changlo ah mipi zosia puakgik ka chung ah la ngak ziang a tam? Chang 12. Mipi zia jat jat hi ka chate ngen ahiu ah a hem? Amau chu ka hin ah la bawl ah, bang a tia ka kiang ah, ‘Nau don mite'n a âng ua nau a pai gual un, amau hi la âng sung ah pai inla, a pu leh pateu kiang ah ka la tiamna gam ah puilût in,’ lei ti a hem? Chang 13. Mipi zia jat jat piak ding hi keima'n sa khoi tak ah la ding ka hem? Kap pum in ka kiang ah, ‘Ka nêk ding uh sa ei pia'n,’ ti'n a hung ngâl un. Chang 14. Keima ngen in mipi zia jat jat hi pawzo pua'ng ka, kei â dingin a gik talua ngâl a. Chang 15. Zia gual ahi ei bawl ding la hi chun, la doisakna chang ka hileh, ei that vang lak ziang in, zia gual gentheina hi ei musak da mai in, a ti'n. Thupi: Upa 70 têldawna. Chang 16. Tichun, Lalpa chun Mosi kiang in, Nang in upa a hiu ti leh, Israelte chung ah vaihawmpuitu la hiatsa ngen mi 70te chu ka kiang ah hun kokhawm inla, mipite kikhopna puanbûk ah hun pui inla, zia tak ah chun nang tawh hung ding khawm un, a tia. Chang 17. Hung suk ing ka tin, zia tak ah chun nangma hun ho ding ka hi. Chuleh, nangma ah thagau um chu la khen ing ka tin, amau chung ah le koi ing ka. Tichun, amau in mipite puakgik hun puakpi intiu in, nangma ngen in puakgik paw ta pua'n la. Chang 18. Chuleh, mipite kiang ah, ‘Zing â dingin kisuthiangtho un, nang haw'n sa ne ta ding la hiu; nang un Lalpa kiang ah khatvei bêk sa kine ta maleh aw, kei uh â dingin, Aigupta gam ah um mai kha phazaw hi ven,’ ti ah kap leh mau ah la um tâk ziak un. Ziaziakchun, Lalpa'n sa hun pia'n tin, ne ding la hi tau hi. Chang 19. Ni khat bep a hem, ni ni bep a hem, ni nga bep a hem, ni 10 bep a hem leh ni 20 bep a hem ne pua'n la tiu in, Chang 20. Tha khat vingveng la nêk ua, la nâk hawm ua a hung pawtdaw kit ah, la luak suk hial masang siau ne ding la hiu. Nanghaw'n la lak ua um zing, Lalpa ngaisak lo in, ama kiang ah la kap ua, ‘Bang ding ah Aigupta gam ah kipat hung pawtdok i la hi tau em?’ la ti tâk ziak un, ti'n gen in, a tia. Chang 21. Himaleh, Mosi'n a kiang in, Ka umkhawmpi mipite, amau keng chiat ah lam zawt thei ngen le nuai 6 a hiu a; chuleh, nang in, ‘Keima'n tha khat pumlum la nêkkhop ding uh sa hun pe ding ka hi,’ la ti. Chang 22. Bawng hon leh belam hon, zia jat dai ding chu tha ding a kitingna diam? Tuisuagiat ah sanga zosia le mankhawm le hing a kitingna diam? ti'n a dong a. Lalpa chun Mosi a hun dawnhu a, Lalpa thilhitheina chun chintawk a nei em? La kiang ah ka thugen chu a guitun leh guitunlo tu'hin mu ding la hi tai, a ti. Tichun, Mosi a pawtdok ah, Lalpa'n a kiang ah thu a gente chu mipite kiang in a hilsawn ta'n; chuleh, mipite lak ah kipat upa 70-te chu a puikhawm ah, biakbûk kîmvêl ah chun a dinsak tai. Tichun, Lalpa chu sûm lak in a hung suk ah, a kiang in thu a hun gen ta'n; chuleh, a chung ah thagau khenkhat chu a la dok ah, upa 70-te chung in a koi ta'n; chuleh, a chung ua thagau a um phat in thu a gen lawk tau a; ahi'nla, zia gual chun a gen kit ta puau hi. Giamun ah chun mi pani a um den un; khatpa min chu Eldad ahi'n, khatpa min chu Medad ahi. A chung un thagau a hung um ta'n, a min kikhumte lak ah pang himaleu, biakbûk ah pawtdok lo ah giamun ah thugen a la hiu a. Chuleh, tangval khat hung tai in Mosi a va hil a, Eldad tawh Medad in giamun sung ah thu a gen ui, a hung tiu a. Chun, Mosi kithuapi sek Nun chapa Joshua'n a têldawte lak ah pakhat chun a kiang in, He pu Mosi, khâm ta'n la, a ti. Ahi'n, Mosi'n a kiang in, Kha thasâng ah amau chu thangsia la hem? Lalpa mipi zosia hi jawlnei hiu hen la, a leng ua chung in Lalpa'n a thagau koi chiat leh i ti siat tawh, a ti. Tichun, Mosi tawh Israel upate chu giamun lam in a hung kit tau hi. Thupi: Vaveng Piakna. Chang 31. Ziaphatchun, Lalpa kiang ah kipat in hui a nung ah, tuisuagiat ah kipat in vaveng tamtak a hun tok ah, a giamun kîmvêl un a kiaksak ah, giamun langkhat lam ni khat zin phâkna tiang leh, a le langkhat lam a le ni khat zin phâkna tiang vaveng in a dimsak ah, giamun kîmvêl ah chun leitual ah kipat tong 2 hial ah sa in vaveng a hun kiaksak tai. Tichun, mipite a kipan un sûn ni tum leh jan khawvâk hial in, chuleh, a zing ni tum kit tiang in vaveng chu a kiluak tau a, a luakkhawm tawm pen inle homer 10 tiang bêk a luakkhawm un; chuleh, a giamun kîmvêl uh chun a kipho gam chiat tau a. Chang 33. Ahi'n, a sa thai lai ua a vallût masang un, Lalpa lungnatna huaise tak mipite chung in a hung kuangzâk ta'n; tichun, Lalpa'n mipite chu hipi nasa tak in a hun gawt tai. Chang 34. Tichun, zia mun ah chun gawlsante chu vui in a um tâk ziak un, a mun chule Kibroth-hattava a sa tau a. Chang 35. Kibroth-hattava mun ah kipat in mipite chu Hazeroth lam zuan in a kipandok kit tau hi. Kisimna Lekhabu, bung 12. A thupi: Aron leh Miriam in Mosi a thangsiatnau. Chang 1. Chun, Hazeroth mun ah a um lai un, Miriam tawh Aron in Mosi'n Kus numei khat zi a nei ziak in a gense tau a; ama'n Kus numei chu zi'n a la nei tak tak ahi ngal a. Chang 2. Zia gual hin a gen tau a: Lalpa chun Mosi kiang bep ah maw thu a gen? Lalpa'n bang ding ah ei uh kiang ah le thu gen lo a hem? a tiu a. Lalpa'n zia chu a la he ta'n. Chang 3. Mosi chu lei chung ah mi zosia lak ah thunuai gol leh nunnêm pen ahi. Chang 4. Lalpa chun Mosi tawh, Aron leh Miriam kiang in, La pathum un kikhopna biakbûk lam ah hung dok tiam un, a tia. Tichun, amau pathum chu a va chia tau a. Chang 5. Chuleh, Lalpa chu sûmpi khuam gual ah dingin a hung suk a, biakbûk kotkhâk ah chun a hung ding a, Aron tawh Miriam a hun ko a, amaute ni chun le a nai phei ua. Chang 6. A kiang un, Ka thu hi ngai un, la lak ua zawlneite a um lai un, kei Lalpa hi a kiang un kilâkna'n ka va kilâk in, manglam in a kiang un thu ka gen sek a. Chang 7. Ka suak Mosi kiang in vang zia gual chun ka bawl puai; ama chu ka insung mi zosia chung ah thuneina piak ahi. Chang 8. Thugûk le hilo ah kichian tak in ama tawh kimaitua in ka kiho un, ama'n Lalpa mêl chu a mu ta ahi. Bang ding ah ka suak Mosi gensiat chu lau lo la hiu em? a tia. Chang 9. Chuleh, amaute ni chung in Lalpa lungnatna a kuangzâk a, tichun a nusia tai. Chang 10. Chun, biakbûk chung ah kipat sûmpi a kithialdaw phat in, Miriam chu a hung phâk ta'n, vûk gual in a vam ta mai a. Aron in Miriam lam a ngat phat in, a phâkna chu a mu tai. Chang 11. Ziaphatchun, Aron in Mosi kiang in, Aw hepu, ngolhuai tak ah thil ka la bawlkhial tâk ziak un, ka bawlkhialnau ziak in ei gawt kin la. Chang 12. Miriam hi a nu sung ah, a thisa piang ah, a taksa le a kimkhat nêkzawsa hung piangdokte gual in umsak kin, a tia. Chang 13. Tichun, Mosi chun Lalpa a ko ta'n, Aw Pathian, lungsiat tak in ama hi hi dam in, a tia. Chang 14. Ahi'n, Lalpa chun Mosi kiang in, A pa'n a maichang ah chil a sêkkhum mai mai hile le, ni sagi sung bêk zachâkna thuak lo ding a hem? Miriam hi giamun pawlam ah ni sagi bêk nawdaw hi hen la, zia zaw chuleh puilût kit hi hen, a hun tia. Chang 15. Miriam chu giamun pawlam ah ni sagi sung nawdaw in a um ta'n; Miriam lâklût ahi kit masia, mipite chu a kipandok kit ta di puau hi. Chang 16. Zia zaw chun mipite chu Hazeroth ah kipandok in, Paran gamthip in a giak ma lam tau ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.